Vlvbv́n taq nø Vkàngpè Yesu angmè Mari Lut myuq yv́ng dvtánshì we dv̀ngsáng dvtit tvlèlv́m íe. Døngku tiqlòng taq cv̀mré bì gǿ nvng tiqdø vdá mvgv̀m nø gvzà byòcè vl yv̀ngì. Lv̀ngdùm taq dvshà lú ngì nø shǿng gø wv̄n mvlú nò høq í lú ngì. Tiqni rvtø̀ taq 11 nǿng mvlim Maria, 13 nǿng mvlim angnv̄m vdu we Joanna, 14 nǿng mvlim shiqshv̀n mvlú nò we Benedet maq shíngrí nvng dìá mì. Angmaq nø tìwv̀ng kupa léshì nø shǿnglá shv̀ng dìá mì. Benedet nø shiqshv̀n mvlú nò weí tìwv̀ng apa yv́ng ngv́mshì ráì. Mvshiq mvshv̀n we Benedet í nø shø̀l wur shv̀ngkà táò dvgvp shvrè nø tìléshìlv́m wáshì ke vrá tiqkvt shv̀ngkà shaq tiqlòng táòe. Vwv́ngshì dvgvp 14 nǿng mvlim í we cv̀mré tiqmè lúngbuq dung yv́ng rip we svng yv̀ng bø̄a. Mung we gúnggwà bèlaq gwàshì sórí, ju yv́ng gwí we cv̀n hǿngí døpshì sórí, ang hí vcéshì vní pà yv́ng nínsì nv̀mbv̀n gø v̄le. Lv̀nggá mv̀rshàm dvtv̀nshì sórí, Rosary vl ma wa røt nò weí, Rosary rølv́m Benedet kaq shvngøt nò we. Maria nvng Joanna shǿngrí yv́ng kèní lo ráì dvgvp lúngpuq vsvng yv́ng bv̀nzì tushì we Benedet svng yv̀ng bø̄a. Vnvp we Samari mè nø Maria í we dv́ng, ngà nø mvrv̀m vl cv̀mré góng ǿngà we, koqkv́m mè ǿngà wa vtánshì we dv́ng shalunshìe. Akvt dø gø̀mlà dvtánshì lòng nø mvrà vl rì dvpvt svdiqshì nø vjú røtlv́m Benedet svng røtnimshìe. Benedet svng rvgaq tiqyv́ng chuq dvzá rò nø vtì vyǿ dvzá ròe. Benedet í gø Mariaí wá dvzá rò dø tiqdvchá wàòe. Tiqmaqí nø Benedet dvrùkéò we wa dvdamòe. Benedet gø Mariaí dvkvm dø tiqlàng màle Maria dvtánshì yv́ng svng dìe. Tiqkvt Mariaí gø shvwà svngrì kaq yv̀ngò nø, dan we gaq, dan we gaq, dan we gaq wa nø vshø̀mbaq shø̀ne. Benedet gø mvrà vl rì dvpvt vjú røtshì nø, Rosary rø vjú røtshìlv́m dv̀ng shø̀n lúngì. Benedet wurì chuqò yv́ng kèní vyø̄ we vtì nø, akvt høq vl nø, pvlacè shagóng shiqshv̀n mvlú nò rì kaq svng dvshérò we. Benedet nø gvzà màlé dvgvp gvray dvzømshú zùng yv́ng dì nø, cipshì we sista tiqmè wáshì yv̀ngì. Akvt nø cv̀nshér we vsvng tiqmè bø̀n bø̄ì. Akvt tá bǿshà we nø Vkàngpè angmè Mari dvtánshì we nvmik gø̀mlà tiqlòng íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tìø̄ taq tashìnøng we vnv̀m chv̀ngrì nvng Holy Childhood cv̀mrérì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø̀r lòng laq tuq taq.